On est deux élèves à Pierre Guex. Alors, on a essayé de traduire une lettre qu'une maman écrivait à son fils qui est au service militaire. Moi, j'ai dit, Madame Danuville l'a corrigé un peu. Alors, on va essayer. Mon tchè bouîbo, ye metto la man à la plyonma, la plyonma dein lo potet à eintso, l'eintso su lo papâi, lo papâi dein onn'einveloppa, l'einveloppa dein la bouâta âi lettre, po tè dere que no z'ètâi malâdo, mâ lo mâidzo l'è venu et no sein guiéri. Du que t'î partî, on s'apèçâi que t'î plye lé. Hiè, l'ètâi la fîta âo velâdzo. Lâi avâi onna trottâye de bourrisco. Monsu lo syndico l'a de que l'ètâi damâdzo que te n'îre pas quie, câ t'arâi po su gagnî. Lâi avâi assebin on martsî âi caïon. No z'ein peinsâ à tè. No z'ein inaugurâ noûtron novî prâ-bossu. Dèssu la porta, on pouâve lyère : « Ice sant einterrâ lè moo viveint de la coumouna. » L'è lo messelyî que l'a dècidâ d'avèr. Ye dâivo tè dere que lè publyo que bordâvant la tserrâira sant z'u copâ po fére dâo boû de sapalla. Ton frâre s'è maryâ avoué onna fenna. Te la cougnâi, l'è lî que vo z'a tant fé recaffâ à l'einterrâ de la mére-grand. La vatse l'a fé on petit, ta chèra assebin. Ye sant bin galé ti lè doû. Y'espèro que t'î on bon pioupiou quemet ton frâre, que l'a z'u lè pî dzalâ pè on èclliâ de pètâiru. Ta chèra t'einvoûye 5 franc sein que te lo satse. Et mè, t'einvoûyo 10 franc ein catson de ton pére, que va portâ à la pousta. Ye t'einvoûyo cin tsemise que y'é copâye dein lè vîlye de ton pére. Einvoûye-mè lè z'usâye que t'a, po ein fére dâi nâove à ta chèra. Se tè tsaussette l'ant dâi perte, einvoûye-mè lè perte que ye lè repetasso. No z'ein z'u on malheu : Médor l'a z'u la tiuva copâye. Tant mî por lî, la blyosserâ plye dein l'û. T'a de que t'a ètâ malâdo. Se cein ne va pas mî, revin sobrâ à l'ottô, cein no farâ tant plyésî. Lâi a z'u on prévesa permi lè bîte à quèrne, pardon, à corne. On a z'u bin pouâire po ton pére. Lâi a z'u assebin onna tralâye de surleingue et ton frâre l'a ètâ bin mau fotu. Einfin, trètot lo mondo va bin, sauf lo tsat qu'a crèvâ. Y'espèro que ma lettra tè trâoverâ de mîmo. Ton frâre l'a on einvè, c'est un furoncle, à la fessa. Su quie ye t'eimbranso teindrameint, l'Adèle Pichet. Alors, moi, je vais vous la dire en français. C'est beaucoup plus plat, mais bon, on y va quand même. Mon cher enfant, je mets la main à la plume, la plume dans l'encre, l'encre sur le papier, le papier dans l'enveloppe et l'enveloppe dans la boîte aux lettres, pour te dire que nous étions malades. Mais le docteur est venu et nous sommes guéris. Depuis que tu es parti, on s'aperçoit que tu n'es plus là. Hier, c'était la fête au village. Il y avait une course d'ânes. Monsieur le maire a dit que c'était dommage que tu n'étais pas là. Tu aurais sûrement gagné. Il y avait aussi un marché aux cochons. Nous avons bien pensé à toi. Nous avons inauguré notre nouveau cimetière. Sur le portail, on pouvait lire : « Ici sont enterrés les morts vivants de la commune. » Cette décision a été prise par le garde champêtre. Je dois te dire que les peupliers qui bordaient la route ont été coupés pour faire du bois de sapin. Ton frère se marie avec une femme. Tu la connais, c'est elle qui vous a tant fait rire à l'enterrement de la grand-mère. La vache a eu un petit, ta sœur aussi. Ils sont mignons tous les deux. J'espère que tu es un bon soldat, comme ton frère, qui a eu les pieds gelés par un éclat d'obus. Ta sœur t'envoie 5 francs sans que tu le saches, et moi, je t'envoie 10 francs en cachette de ton père, qui va porter le mandat à la poste. Je t'envoie cinq chemises que j'ai faites dans les vieilles de ton père. Envoie-moi les vieilles que tu as pour en faire des neuves à ta sœur. Si tes chaussettes ont des trous, envoie-moi les trous que je les raccommode. Nous avons eu un malheur. Médor a eu la queue coupée. Tant mieux pour lui, il ne la pincera plus dans la porte. Tu as dit que tu avais été malade. Si ça ne va pas mieux, reviens mourir à la maison, ça nous fera tant plaisir. Il y a eu une maladie parmi les bêtes à cornes. On a eu bien peur pour ton père. Il y a eu aussi une épidémie de fièvre aphteuse et ton frère a été bien malade. Enfin, tout le monde va bien, sauf le chat qui a crevé. J'espère que ma lettre te trouvera de même. Ton frère a un furoncle à la fesse. Sur quoi je t'embrasse bien tendrement, Adélaïde Pichet.